aca ann am Betlehem, 's dh'fhàg i airson tilleadh. 'S tha a' chaibideil a' dèanamh soilleir gun do dh'fhàg an dithis nighean a bha pòsta aig a mic, dh'fhàg àsan còmhla rithe gu dhol a dh'Israel. Nis seall mar a tha sgrìobhte san t-siathamh rann: Dh'èirich i suas maille ri a ban-chliamhnaibh, a chum gum pilleadh i o fhearann Mhòab. Is an uair sin san t-seachdamh rann: Chaidh i a-mach às an àite san robh i, agus a dà bhan-chliamhain maille rithe, agus dh'imich iad air an t-slighe gu dhol air ais gu tìr Iùdah. Nis saoilidh sinn an-sin gun robh e san amharc aca, an triùir aca, gun tigeadh iad a thìr Iùdah, Naomi agus Orpah agus Rùth. Sin mar a tha an dealbh a th' air a thoirt dhuinn. Agus shaoileadh tu aig an àm seo nach b' urrainn dhut sgaradh sam bith a chur eadar Orpah agus Rùth, an dà nighean a bha cho dìleas dha màthair-chèile. Bha iad a' dol còmhla rithe air ais a Iùdah. Ach ge-tà, dìreach nuair a tha iad a' dol a-staigh gu Iùdah, tha Naomi a' tionndadh agus tha i gan dearbhadh. Ge brith dè tha air toirt oirre bhith a' dèanamh seo, saoilidh sinn gur e Cruthaighear co-dhiù a tha ga gluasad, tha i a' tionndadh, 's tha i a' cur ceist ris na nigheanan. Tha i ag ràdh riutha, thalla, pillibh air ais gu taigh ur màthar, gum buineadh an Tighearna gu caoimhneil ribh, mar a bhuin sibhse riuthasan nach maireann agus riumsa. Tillibh air ais dhan àite às an tàinig sibh. Na tigibh còmhla riumsa ann, bidh cùisean cho duilich dhuibh, agus bidh cùisean furasta dhuibh às an àite às an tàinig sibh. Nis, nuair a chrìochnaich i bhith ag ràdh na nithean seo, bha buaidh aige air an dithis nighean, agus buaidh, a chàirdean, glè eadar-dhealaichte. Tha e air a dhèanamh soilleir dhuinn gun do thill Orpah dhachaigh, ach lean Rùth Naomi. Nuair a bha Naomi deiseil a bhruidhinn riutha, deiseil gan dearbhadh, thill Orpah air ais a Mhòab agus lean Rùth i gu tìr Iùdah. Nis, ma thig sinn dad nas fhaide air adhart, tha cuid de dhaoine ann a tha ag ràdh gur e a bha seo ach rud nàdarra agus chan e rud spioradail. Nach do roghnaich idir, nach do roghnaich Orpah idir Mòab ann an seagh spioradail, 's nach do roghnaich Rùth idir Iùdah ann an seagh spioradail, gur e a bh' ann ach rud nàdarra. Gu robh a leithid de ghràdh aig Rùth do Naomi, 's gun deach i a Iùdah. 'S nach robh uiread sin de ghràdh aig Orpah idir do Naomi, 's mar sin gun do thill i air ais a Mhòab. Nis, a chàirdean, na bitheamaid a' smaoineachadh gur e rud nàdarra seo, gur e gràdh nàdarra a th' air a bhruidhinn an seo. Chan e gràdh nàdarra idir a th' ann, ach gràdh spioradail. 'S e roghainn spioradail a rinn Orpah agus 's e roghainn spioradail a rinn Rùth. Tha sin air a chuimhneachadh dhuinn cho soilleir, anns a' 15mh rann, far a bheil Naomi ag ràdh ri Rùth, tha do phiuthar-chèile air pilleadh a dh'ionnsaigh a sluaigh agus a dh'ionnsaigh a diathan, a diathan. Pilleadh a dh'ionnsaigh a diathan. Agus tha Rùth mar an ceudna ag ràdh, anns an 16mh rann, 's e do Dhia-sa mo Dhia-sa. 'S a-rithist anns an dara caibideil, tha Boaz ag ràdh ri Rùth, gun dìoladh an Tighearna do shaothair, 's gun robh do dhuais iomlan on Tighearna Dia Israel, fo a sgiathaibh an tàinig thu a chur do dhòchais. Nis seall sin, Boaz a' dèanamh aithnichte an sin, cho faiceallach 's a tha an Spiorad gu bhith a' cur seo an cèill dhuinn. Thàinig thu gu bhith a' cur do dhòchais fo sgiathaibh Dia Israel. 'S e roghainn spioradail a rinn Orpah, roghainn spioradail a rinn Rùth. Roghnaich Orpah cùl a chur ri sluagh a' Chruthaigheir agus ri Dia, agus roghnaich Rùth a bhith a' leantainn Dia agus a bhith a' leantainn a shluaigh. Sin, ma-thà, a chàirdean, an teagasg mhòr a tha ag èirigh a-mach às a' chiad chaibideil. Tha e cho comasach 's a tha e do dhuine nàdarra a dhol glè fhada agus an uair sin pilleadh air ais. Tha e comasach dhan duine nàdarra is dhan duine spioradail a dhol air adhart gu ìre shònraichte, gum bi an Tighearna a' cur sgaradh eatarra. An duine nàdarra an uair sin a' dol air ais dhan t-saoghal às an tàinig e, 's an duine spioradail a' dol air adhart agus a' leantainn an Tighearna. So, a chàirdean, na bithibh a' mùchadh an teagasg seo ann, tha e a-rithist agus a-rithist às an fhìrinn airson ar n-earalachadh 's ar cur air faiceall. Chan e an aon rud idir a th' ann an gràdh nàdarra agus ann an gràdh spioradail. Chan e an aon rud idir a th' ann. Tha aignean aig an duine nàdarra, tha faireachdainnean aig an duine nàdarra, tha aignean agus faireachdainnean eadar-dhealaichte aig an duine spioradail. Faodaidh iad a bhith glè choltach ri chèile, ach thig an t-àm ann am freastal san dearbh an Cruthaighear iad, às am bi an cruithneachd air a sgaradh on a' mholl. Agus bha sin a' gabhail àite dìreach an seo fhèin. Nis an toiseach, tha iad an làthair mar gum biodh cho coltach 's a tha iad ri chèile. 'S e an aon eachdraidh a bh' aca. Chaidh an togail ann an dùthaich Mhòab. 'S e an aon chleasachd a bh' aca nuair a bha iad òg. 'S e an aon diathan a bha iad a' dèanamh seirbheis dha. 'S e an aon fhiosraichean a bh' aca anns an fharsaingeachd. Agus thàinig iad gu bhith a' cur eòlas air an aon teaghlach, agus a' cur eòlas air dithis mhic às an aon teaghlach, 's phòs iad an dithis mhic a bha sin. Agus tha sinn a' creidsinn gur e a bh' annta ach proselytes. Nis, tha feadhainn ann a tha ag ràdh nach robh còir aig dithis mhic Elimelech idir a bhith air an seo a phòsadh, gun robh e air a thoirmeasgadh anns an t-Seann Tiomnadh a bhith a' pòsadh clann Mhòab no clann sam bith eile. Nis, tha sin fìor gu leòr. Ach ge-tà, bha cuideachd, bha àite air a dhèanamh às an lagh airson feadhainn a ghabhadh orra fhèin creideamh nan Iùdhach. 'S e rud eadar-dhealaichte a bha sin, nam biodh iad a' dol a ghabhail orra fhèin creideamh nan Iùdhach, bha e an uair sin air a cheadachadh. Agus saoilidh sinn do theaghlach a bha cho diadhaidh seo, nach b' urrainn dha a bhith air a cheadachadh, aig am biodh iad air a dhol a phòsadh clann Mhòab, calg-dhìreach an aghaidh fìrinn Dhè. So mar sin a shaoileas sinn a bha a' chùis co-dhiù, gur e proselytes a bh' annta, gun do ghabh iad orra fhèin an t-adhradh a bhuineadh do chlann Israel. Agus gun robh iad a' dèanamh seirbheis ann an seagh sònraichte do Dhia Israel, dìreach mar a bha Elimelech, Naomi, Mahlon agus Chilion. Agus bha iad a' gràdhachadh sluagh Dhè. Ma leughas tu a' chaibideil, seall, bha gràdh aig Orpah do Naomi. Bha gràdh aice dhan duine aice fhèin, 's bha gràdh aice do Elimelech. Tha sin cho cinnteach 's a ghabhas a bhith. Nach e gràdh a dh'fheumadh a bhith làidir, a bha ga co-èigneachadh cha mhòr gu bhith leantainn Naomi, a màthair-chèile, ann an dùthaich nach robh i riamh. Feumaidh mar sin gun robh i gu math dlùth orra. 'S bha dà nighean air fàs gu math dlùth air clann a' Chruthaigheir. Seall sin, gràdh nàdarra do chlann a' Chruthaigheir. Chan e an aon rud idir a tha sin ri gràdh spioradail do chlann a' Chruthaigheir. Feumaidh sgaradh a chur eadar an dà rud a tha sin cuideachd. Ach saoilidh tu, mar gum biodh, nach robh dealachadh sam bith eatarra. Tha iad a' dol a-mach an sin le chèile, 's iad a' dol a dhol gu Iùdah còmhla ri Naomi. Nis saoilidh sinn mar gum biodh gun do ràinig iad, mar a chanadh tu, the boundary between the two countries. Tha tìr Mhòab an seo. 'S e facal air a chleachdadh achadh Mhòab, the field of Moab. Nis, bha dà àite ann. 'S e, bha seo ach pìos de dhùthaich Mhòab. Bha 40 mìle de Ghad agus 20 mìle de Ghilead. Pìos de Mhòab a bha dìreach air taobh Israel. Saoilidh sinn gun deach iad mar gum biodh na 10 no dusan mìle gu crìochan Israel fhèin, còmhla ri Naomi. 'S gur ann nuair a bha iad dìreach mar gum biodh aig tìr a' gheallaidh, 's a' faicinn an tìr a bha seo, a thionndaidh Naomi agus a chuir i an dearbhadh orra. Agus a chàirdean, thig an dearbhadh. Feumaidh e tighinn air dhòigh air choreigin. Bidh an Cruthaighear a' cur nithean nad rathad-sa 's nam rathad-sa son foillseachadh cò leis a tha sinn, dè seòrsa diadhachd a th' againn, dè seòrsa gràdh a th' againn, dè seòrsa miann a th' againn, dè seòrsa gràdh a th' againn air sluagh a' Chruthaigheir. Bidh e a' cur rudan far comhair airson a bhith a' dèanamh dealachadh eadar am fìrean agus an aingidh, agus rinn e sin tro Naomi. Agus an seòrsa dearbhadh a th' ann, tha e a' toirt seachad solas. Seòrsa dearbhadh a th' ann, tha e co-èigneachadh Rut gu bhith leantainn an Tighearna, agus tha e co-èigneachadh Orpah air ais dhan t-saoghal. Sin na dearbhaidhean a bhios Dia a' gabhail. Tha iad cho foirfe 's cho cothromach 's cho ceart. Bidh an aon dearbhadh a' cur an saoghal air ais, agus an aon dearbhadh a tha sin a' cur sluagh Dhè air adhart. Tha i tionndadh anns an ochdamh rann, tha i ag ràdh, thallaibh, pilleadh gach aon agaibh do thaigh a màthar, agus mar sin air adhart. Leis, ma bheir thu sùil air an dearbhadh a tha seo, dè freumh an dearbhaidh? What's the key of the temptation? Dè an rud a tha i a' cur fan comhair airson gun tigeadh iad air ais dhan taigh às an tàinig iad? Uill, tha seo, taigh a màthar agus am feum a th' aca air fear, am feum a th' aca air duine. An toiseach taigh a màthar. Tha i a' togail seo fa chomhair. Tillibh air ais gu taigh ur màthar. A chàirdean, an tarraing a th' aige sin air duine, taigh a mhàthar. An taigh às an do thogadh e. An taigh às an do ghràdhaich e leis a' chiad ghràdh a bh' aige. An taigh às an do dh'fhoghlaim e na nithean a dh'fhoghlaim e air tùs. An taigh às an d' fhuair e na càirdean, na ciad càirdean a bh' aige. An taigh às an robh e cho toilichte, an taigh às an robh e cho sona, an taigh às an robh e cho sìtheil. Pillibh air ais dhan an taigh sin, agus a h-uile nì a tha co-cheangailte ris, na daoine 's na cleasachdan 's na dòighean air an robh sibh cho eòlach. Pillibh air ais ann a shin. 'S an uair sin tha i a' cumail oirre 's tha i ag ràdh, am feum a th' aca air duine. Chan eil e comasach dhise tuilleadh mic a bhith aca, agus iad na mic sin a phòsadh. A-nis, chan eil mi airson a dhol a-staigh an seo idir, ach tha cuimhne agaibh gun robh the law of the levirate anns an t-Seann Tiomnadh. 'S e lagh sònraichte a bha sin, agus bha e ag ràdh mar gum biodh nam bàsaicheadh duine agus gun mac idir a bhith aige, gum faodadh am boireannach a bha sin an uair sin bràthair an duine a phòsadh, chum gum biodh sliochd aice, a chumadh an t-ainm a' dol. 'S e lagh a bha sin anns an t-Seann Tiomnadh. Saoilidh sibh gur e sin an lagh a tha Naomi a' bruidhinn air an seo. Nach robh e comasach dhise mic a bhith aice. 'S nam biodh tuilleadh mic aice, an robh iadsan a' dol a dh'fhuireach, 's a' dol a dh'fhàs sean gus am biodh na mic seo aig aois, 's gus am faodadh iad pòsadh? Cha robh. Tha feum agaibh air mic, air daoine, airson ur cumail agus ur gleidheadh anns an àite sa bheil sibh. Pillibh air ais, mum fàs sibh ro shean airson pòsadh. 'S a leithid de bhuaidh aige seo, leithid de tharraing aige seo, feum a bh' aig na boireannaich air fir, agus am feum, an tarraing a bh' aca gu taigh am màthar, gu taigh am màthar. 'S nach seall e mar gum biodh mar a tha seo ag obair, an tarraing a th' ann, 's an tarraing a th' aige gu sònraichte air an duine nàdarra. A chàirdean, 's e rud duilich a bh' ann a dhiùltadh an saoghal às a bheil thu. Rud duilich a bh' ann cùl a chur ri taigh do mhàthar. Rud duilich a bh' ann cùl a chur ris na rudan a bha thu riamh a' dèanamh, ris an saoghal às an robh thu riamh beò. Rud duilich a bha sin. Seo cho tric 's a tha Crìosd ag ràdh, gum feum a leithid sin de ghràdh a bhith agad dha fhèin, 's gu bheil thu deònach cùl a chur ri do mhàthair, ri d' athair, ri d' bhràithrean no ri d' pheathraichean. Sin an seòrsa creideimh a tha e ag iarraidh. Sin an seòrsa deisciobail a tha e ag iarraidh. Chan eil e ag iarraidh a' chòrr idir. Chan eil e idir ag iarraidh duine aig a bheil barrachd miann dha na nithean sin 's a th' aca dha fhèin. Feumaidh am prìomh iarrtas aca a bhith air a shon fhèin agus e fhèin a-mhàin. Taigh do mhàthar agus am feum a th' agad air toileachas agus mar a chanas iad security, security. Ach mar a tha sin a' cumail tòrr dhaoine san t-saoghal, agus smaoineachadh gu bheil seòrsa de security aca fhèin, às a' bheatha aca, 's às an saoghal, 's às an obair, 's às a h-uile rud a th' aca. Na nithean sin Naomi a' cur fan comhair. 'S a-nis, tha e air a dhèanamh soilleir an seo gun robh buaidh aige seo air Orpah. Phòg Orpah a màthair-chèile. Phòg i, a chum gum fàgadh i. Thug e buaidh air a cridhe, 's chuir i cùl ri Naomi, cùl ri sluagh a' Chruthaidheir. A-nis, a chàirdean, ma bheirear sùil air Orpah an seo, saoilidh sinn gu bheil dhà na trì nithean ann a bu chòir dhuinn a bhith a' foghlam. A chum sinn fhèin a theagasg, agus rabhadh a thabhairt dhuinn air eagal gun leanadh sinn i. Trì nithean gu sònraichte. An toiseach, mothaich gum faod deòirean a bhith ann am beatha duine agus gun e idir a bhith na Chrìosdaidh. Faodaidh deòirean ann an dàimh ri nithean spioradail a bhith ann am beatha Chrìosdaidh, ach fhathast gun a bhith na Chrìosdaidh ann. Bha Orpah fhèin an seo, bha i làn deòir. Tha e soilleir, thog iad suas an guth agus ghuil iad, agus thuirt iad gu cinnteach, maille riutsa, pillidh sinn a dh'ionnsaigh do shluaigh. Bha a leithid seo de mhiann aice a dhol còmhla rithe, agus gun robh i a' caoineadh leis an sgaradh a bha seo a' dol a dhèanamh, nam biodh i a' dol a thilleadh air ais dhan an t-saoghal. Bha am miann seo aice a dhol còmhla rithe, ach cha robh sin a' foillseachadh ann gun robh gràs aice. Na deòir gun ghràs. Cuimhne agaibh air Sàl, na thug Daibhidh iomall an fhallainn dheth, agus thug e suas e fa chomhair, 's thuirt e, mar gum biodh, seall rud a rinn mi, gheàrr mi seo dhìot. Bheil thu idir mar gum biodh a' creidsinn a-nis gu bheil mi gad ghràdhachadh, 's nach eil mi a' ciallachadh cron sam bith dhut? Agus ghuil Sàl gu goirt. Ghuil e. A' smaoineachadh air a pheacaidhean fhèin, a' smaoineachadh air a' chron a bh' ann a bhith a' cur sìos air Daibhidh, ach 's ann à cridhe nàdarra a thàinig na deòir. Cha do ghabh e aithreachas gu spioradail idir gun robh e a' geur-leanmhainn Dhaibhidh. 'S ann à cridhe nàdarra a thàinig na nithean sin. Tha cuimhne agaibh air an t-òganach saidhbhir, the rich young ruler, dh'fhalbh e gu brònach, oir bha mòr-shaidhbhreas aige. He went away sorrowing. Bha na deòir ann. Bha e airson an cuspair seo leantainn. Bha e airson Crìosd a leantainn. Bha am miann sin na chridhe. Ach cha robh miann cho làidir idir 's gun toireadh i buaidh air a' mhiann nàdarra. 'S e sin saidhbhreas a bhith aige. O charaid, dh'fhaodadh miann a bhith annadsa Crìosd a leantainn. Ach an e sin am miann as làidire a th' ann nad chridhe? 'S e sin a' cheist. 'S e sin a' cheist a thaobh an t-òganach saidhbhir agus a' cheist a thaobh Orpah. Seall seo cuideachd mu deidhinn anns an dàrna h-àite. Chan e a-mhàin gun robh deòir aice, ach chaidh i cho faisg 's a b' urrainn dhi dhol cha mhòr gun a bhith na Crìosdaidh. Chaidh i gu sgìre Israel fhèin. Saoilidh sinn gur dòcha gun deach i cho faisg 's gun robh i ga fhaicinn, ach cha deach i a-steach a thìr a' gheallaidh ann. Dìreach mar a bha iomadh duine eile, chaidh iad cho faisg, cho faisg, ach cha deach iad a-staigh idir. Bha Fèlix fhèin a' criothnachadh nuair chuala e searmonachadh na fìrinn. Bha e air chrith. Bha leithid sin de bhuaidh aige, ach bha e fhathast na dhuine nàdarra. Bha Balaam, mar a bheachdaich sinn mar-thà, air a thogail suas le Spiorad an Tighearna, gu bhith a' cur an cèill nithean iongantach, o, nach ann an sin a bha an òraideachd is cainnt, nach ann an sin a bha comas, ach bha e fhathast na dhuine nàdarra. Herod fhèin, dh'èist e ri Eòin Baistidh gu toileach. Bha e a' gabhail tlachd às na searmoin aige. Bha iad a' còrdadh ris, 's bha iad ga ghluasad, chan eil fhios a'm ciamar a tha e sa Ghàidhlig, Herod, when he heard John, did many things, did many things. Bha leithid de bhuaidh sin aig an t-searmonachadh is gun do rinn e mòran nithean. Bha e fhathast na dhuine nàdarra. Seo a-rithist, 's a chàirdean, tha mi duilich nach eil grèim ceart agam air an fhìrinn anns a' Ghàidhlig mar a bu chòir. Bha Dia a' bruidhinn ri Eseciel, tre Eseciel, ri sluagh Iùdah, 's ag ràdh, "Thou art unto them as the song of one who plays well on a lovely instrument, yet they do not what thou sayest." Bha searmonachadh Eseciel dhaibh mar òran brèagha, mar cuideigin a' cluich brèagha air inneal-ciùil, thigeadh iad a-mach 's dh'èisteadh iad ris, ach cha dèanadh iad toil an Tighearna ann. Seall cho faisg 's a thig an duine nàdarra gun a bhith a-staigh anns an rìoghachd ann. Sin dìreach mar a bha Orpah. Thàinig i gu crìochan rìoghachd Israel. Ach cha deach i a-steach idir. Phill i air ais. O chàirdean, tha mòran a' stad anns a' chòmhnard. Thuirt Dia ri Lot 's ri bhean, "Teichibh a-mach à Sodom. Na coimheadaibh air cùlaibh 's na stadaibh anns a' chòmhnard." Stad Orpah anns a' chòmhnard, dìreach mar a stad bean Lot. Choimhead i air a cùlaibh agus phill i air ais. Nach ann a sin a tha an cunnart. Agus an treas rud a bu chòir dhuinn a fhoghlam, 's e seo. Gun a bhith measgachadh idir gràdh nàdarra ri gràdh spioradail. Na bi a' smaoineachadh gur e an aon rud idir a th' ann. Tha sinn a' creidsinn gur e an aon rud a dh'fhaodadh a bhith a' toirt air Orpah smaoineachadh gur ann leis a' Chruthaighear a bha i sa chiad àite, gur e an gràdh a bh' aice dhan duine aice, agus an gràdh a bh' aice dha h-athair-cèile, 's dha màthair-chèile, agus dha piuthar-chèile. 'S chuir sin seòrsa de sgàile air na rudan eile a bha fìor na beatha. Bhon a bha gràdh aice dhaibh seo, 's bhon a bha an aon seòrsa cleasachdan aca, 's a' dèanamh an aon seòrsa nithean, bha seo a' cur còmhdach air an seòrsa cridhe a bh' aice. O chàirdean, thoiribh an aire, 's mi fhìn maille ribh, nach e nì sam bith nàdarra mar seo a th' againn an àite nì spioradail. Nach bi thu a' leigeil le gràdh nàdarra sam bith do shluagh a' Chruthaigheir, no do rud sam bith eile, bhith cur còmhdach air rud a dh'fhaodadh a bhith fìor nad chridhe. Rannsaich thu fhèin 's mi fhìn maille riut, an e gràdh ceart spioradail a th' againn, no gràdh ceàrr nàdarra. Sin mar a tha Dia a' cleachdadh Naomi, agus i a' cur dearbhadh fa chomhair a dithis nighean. Pillibh air ais, tha an t-slighe fosgailte, taigh ur màthar, ur càirdean, ur diathan, ur dòigh-beatha. Mas miann leibh, tillibh. An àill leibhse falbh cuideachd? Mas àill, thigibh air ais, tha an t-slighe fosgailte, agus dh'fhalbh Orpah air ais. A bheil thu fhèin airson falbh, a charaid? A bheil thu fhèin airson pilleadh air ais? Moladh dhan a' Chruthaighear, ma dh'fhaodas tu ràdh, mar a thuirt Rut, anns an 16mh earrann, na iarr orm d' fhàgail, no pilltinn o bhith gad leantainn. Nis, dìreach sùil aithghearr air Rut mar an ceudna. Ach chan urrainn dhuinn a bhith a' fàgail seo gun sùil a thoirt oirrese. Bha dà bhoireannach ann, 's rinn iad dà roghainn eadar-dhealaichte. Chual' i na h-aon nithean, chunnaic i na h-aon nithean, 's rinn i roghainn eadar-dhealaichte. Roghainn a bhiodh an duine nàdarra air thaingeil, bhiodh an duine nàdarra a' moladh Orpah. Chuir Orpah cùl ri beatha mì-chinnteach ann an dùthaich nach robh i riamh ann. 'S chaidh i air ais, mar a thuirt sinn, gun an tèarainteachd, to the security. Ach ge-tà, thagh Rut a' mhì-chinnt, agus thagh i sluagh a' Chruthaigheir a leantainn. Nis, a charaid, a h-uile duine a chuireas aghaidh air a' Chruthaighear, 's ann a-mach a-nis dhan a' mhì-chinnt a tha e a' dol. Chan eil e cinnteach dè dh'fhaodas a bhith air thoiseach air. Tha fhios aige gur e slighe cumhang a th' ann. Tha fhios aige gur e slighe fiar a th' ann, a dh'fheumas an Cruthaighear fhèin a dhèanamh dìreach. Tha fhios aige gur e slighe dorcha a th' ann, a dh'fheumas an Cruthaighear fhèin solas a chur. Chan eil e fhèin a' faicinn an t-slighe seo ann. An duine saoghalta a' faicinn an t-slighe cho soilleir. Chan eil Crìosdaidh ga faicinn. It's a narrow winding road. 'S e an Cruthaighear a dh'fheumas a dhèanamh dìreach. 'S e an Cruthaighear a dh'fheumas solas a chur air. 'S e a' dol a-mach dhan a' mhì-chinnt. 'S e seo a tha a' moladh creideamh Abrahàm, chaidh e a-mach gun fhios aige càit an robh e a' dol. 'S e seo fìrinn creideamh a h-uile duine. A charaid, tha thusa a' beachdachadh dòcha a bhith a' tilgeil do chrannchur maille ri Crìosd. No 's dòcha gu bheil thu a' smaoineachadh air fianais a thogail aig bòrd an Tighearna son a' chiad uair. Ach tha thu a' faicinn an rathad seo cho cumhang. 'S tha thu ga fhaicinn cho dorcha. 'S ann mar sin a bhios e dhut, 's ann mar sin a bhios e dhut an-còmhnaidh. Nì e fhèin mean air mhean na sholas dhut e. Cha dealraich e idir a sholas gu deireadh an t-slighe, dealraichidh e beagan air bheagan e. Uaireannan, bheir e air adhart thu san dorchadas, 's tionndaidh e timcheall thu, 's dealraichidh e do sholas air an rud a chaidh seachad, 's ann gu faic thu na shoilleir an uair sin e, 's misnichidh sin thu airson a dhol air adhart air an t-slighe seo. Na bi leigeil leis an seo idir do chur dheth. 'S ann cumhang a bhios an t-slighe, agus 's ann dorcha a bhios i, 's ann mì-chinnteach a bhios mòran nithean, ach thig thusa a-mach ann an neart an Tighearna, no 's ann na neart-san a tha thu, agus glèidhidh esan thu, agus cumaidh e thu gu dìreach. Roghnaich ise seo. Cha robh fhios aice càit an robh i a' dol. Mì-chinnt ann an Israel, cinnt ann am Mòab. Gabh mise a' mhì-chinnt maille ri sluagh a' Chruthaigheir. Ò, 's e, tha daoine beannaichte a dh'fheumas a bhith ann an sluagh a' Chruthaigheir. Mar a bha Maois fhèin a' cur a h-uile rud ann an aon taobh dhen a', of one side of the balances, an rud a bh' anns an Èipheit, 's anns an taobh eile bhith fulang àmhghair maille ri sluagh Dhè. Seo a bha Rut a' dèanamh. Dorchadas Israel. Seall na briathran a tha i a' cleachdadh, ge b' e taobh a thèid thusa, chan eil fhios agam càit am bi sin, ach thèid mise. Far an gabh thusa tàmh, ge brith càit am bi sin, gabh mise tàmh. 'S e do shluagh-sa, chan aithne dhomh iad, ach bidh iad gu cinnteach nam shluagh-sa, agus mar sin air adhart, 's ann dhan mhì-chinnt a tha i a' dol. Chuir i sin dhan a' bhalance, agus roghnaich i sin le neart a' Chruthaigheir. Dàrna rud a tha sinn airson beachdachadh air ann an dàimh ri Rut, 's e seo. Chan e a-mhàin gun do roghnaich i a' mhì-chinnt, ach chaidh an dearbhadh a dhèanamh na bu mhiosa dhi. Seall seo, cha do sguir an dearbhadh idir an dèidh do dh'Orpah falbh. 'S ann a tha Naomi an uair sin a' tionndadh gu Rut, 's gun air fhàgail ach i fhèin agus Rut, agus i ag ràdh rithe an uair sin, Feuch, tha do phiuthar-chèile air pilltinn a dh'ionnsaigh a sluaigh agus a dh'ionnsaigh a diathan. Pill thusa an dèidh do phiuthar-chèile. Seall mar a tha e air a dhèanamh nas doirbhe, nach iongantach sin? An Cruthaighear a' dèanamh a' chùis nas doirbhe, tha do phiuthar-chèile air pilleadh air ais. An tè bha i cho eòlach air, 's an tè a bha i a' gràdhachadh, seall mar gum biodh seòrsa gliocas a tha ise a' cleachdadh ann a bhith a' dol air ais a Mhòab, nach till thu fhèin air ais mar an ceudna. A-nis, tha buaidh aige seo, daoine a bha i a' gràdhachadh a bhith a' dol air ais. Cuimhnich gu bheil Bunyan a' dèanamh an dealbh ann an Turas a' Chrìosdaidh. Is an Crìosdaidh a' teicheadh a-mach à Baile Lèirsgrios, ciamar a tha e a' teicheadh a-mach? A chorrag na chluais. 'S ann a chorrag na chluais, son nach bi e a' cluinntinn an teaghlach ag iarraidh air a bhith a' fuireach. Agus 's e sin mar gum biodh an dealbh a tha air a thogail fa chomhair Rut, Orpah a' tilleadh air ais gu Mòab, gu na pailteas agus gu na saidhbhreas, nach till thu air ais còmhla ris. Ach seall gu taca tròcair às an Cruthaighear, às an dearbhadh. Chan e a-mhàin gu bheil i a' dèanamh seo, ach tha i cuideachd ag ràdh na briathran seo, tha i air pilltinn a dh'ionnsaigh a sluaigh agus a dh'ionnsaigh a diathan, pill thusa an dèidh do phiuthar-chèile. 'S ann a tha i mar gum biodh a' toirt gu làidir fo inntinn Rut, ma tha i a' dol a philleadh, gun ann do chur cùl ri diathan. That's the alternative. Ma tha thusa a' dol air ais an seo, 's ann gu do dhiathan a tha thu a' tilleadh, 's e do cheart aire gum bi fhios agad air seo. Ma roghnaicheas tu saoghal, 's e diathan an t-saoghail a tha thu a' roghnachadh, 's tha thu a' cur cùl ri Dia Israel. Agus do chridhe a leithid cridhe Rut, ach a b' urrainn dha seo buaidh a thoirt oirre. Bhon a chuala i seo, na iarr orm d' fhàgail, no pilltinn o bhith gad leantainn. Agus dìreach às an dol seachad, 's e rud iongantach a th' ann an dearbhadh a' Chruthaigheir. Mar a bhios e ag iarraidh air daoine falbh, bidh e ag iarraidh air a shluagh falbh, dìreach airson gun till iad. Bha sinn a' beachdachadh air sin oidhche na Sàbaid sa chaidh, ann a bhith a' gleac ri Iàcob, bha e a' gleac ris airson gun crochadh e. Ittai, a bha a' leantainn Daibhidh, nuair bha Absalom mar gum biodh air làmh an uachdair fhaighinn, 's Daibhidh a' teicheadh, bha Ittai an Gileadach ga leantainn. 'S thuirt Daibhidh ris, pill air ais, carson a tha thu gam leantainn-sa? 'S dè bhuaidh a bh' aige sin air Ittai? Tha e mar gum biodh a' neartachadh an aghaidh Dhaibhidh, le Daibhidh. 'S e bha e a' dol a leantainn Dhaibhidh, ge b' e dè chosgadh sin dha. Bha an aon rud fìor mu dheidhinn Elijah, Elia agus Elisha. Bha Elia ag iarraidh air Elisha pilleadh air ais, pilleadh air ais. Cha robh seo ach ga dhearbhadh, feuch an cumadh e air adhart. Bidh an Cruthaighear a' dèanamh sin ort. Dòcha gum bi e a' cleachdadh searmon airson a bhith a' dèanamh sin ort. Dòcha gu bheil searmon ann, dh'fhaodadh do rùsgadh agus a ràdh, uill, am pill mi air ais? Uill, mas e an Cruthaighear dha-rìribh a bha a' dèanamh saothair air d' anam, cha phill thu ann. Canaidh tu, chan eil e gu diofar dè thig, dè an aimsir a choinnicheas rium, tha mise a' dol a leantainn sluagh a' Chruthaigheir, agus sin dìreach mar a rinn Rut. Ged a philleadh Orpah, tha mise a' dol a leantainn i seo. 'S a-nis, anns an àite mu dheireadh, chan e a-mhàin gun do roghnaich i a' mhì-chinnt, 's chan e a-mhàin gun do roghnaich i 's i a' faicinn cuideigin eile a' dol an taobh eile, ach a' cheist ag èirigh, dè bu choireach gun do roghnaich i a' chuibhreann a b' fheàrr? A, uill, roghnaich i a' chuibhreann a b' fheàrr mar thoradh air gun robh Dia air i fhèin a roghnachadh mar-thà. Nach e sin e gu sìmplidh? Chuir Dia a ghràdh fhèin na cridhe. Ann an leithid a dhòigh 's nach robh nì sam bith ga tarraing mar a bha gràdh Dhè. Seo rud a bu phrionnsapalaiche ann am beatha Rut, 's nuair tha i ag ràdh ge b' e taobh a thèid thusa, thèid mise, tha i ag ràdh gur e do Dhia-sa mo Dhia-sa. 'S e do Dhia-sa mo Dhia-sa. Agus chunnaic Naomi gun robh i suidhichte air a dhol maille rithe. Seall am facal sin, suidhichte, steadfast. Dìreach mar a bha Daniel cho steadfast ann a bhith a' diùltadh biadh an rìgh. Seall seo a' chùis, prionnsabal na diadhachd nad chridhe. Dia nad chridhe, a' dèanamh do chridhe làidir agus seasmhach dha thaobh-san. Chunnaic Naomi gun robh i suidhichte air a dhol maille rithe. Mar a bha gnùis Chrìosd suidhichte air Ierusalem, cha robh dad a' dol ga chur air taobh, bha e a' dol gu Ierusalem 's a' dol ga thoirt fhèin suas gu bàs. 'S mar sin dìreach a bha Rut. Tha mi coma dè thig, tha mi suidhichte gu dhol maille riut. 'S e sin a nì Dia dhutsa, a charaid. Mas ann leat a tha e, cuiridh e seo nad chridhe, ge b' e dè thig, cha ghluaisear mi gu bràth. Ò uill, ma-thà, tha an guth a' dol thugadsa, An àill leat falbh cuideachd? Tha an guth a' dol thugadsa an-diugh, a bheil thusa airson a dhol air ais? Ò, taing an Chruthaigheir, ma chanas tu, chan eil. Tha mise airson, mar a bha Abraham, a dhol a-mach, 's gun fhios agam càit a bheil mi a' dol. Nach e seo rud a tha prionnsabalach, ged nach biodh fhios agam càit a bheil mi a' dol. Tha fhios agam cò tha a' dol ann maille rium. Tha fhios agam cò tha a' coiseachd air an t-slighe còmhla rium. Oir stiùiridh mi na doill air slighe nach b' aithne dhaibh, air ceumannan nach robh iad eòlach, treòraichidh mi iad. Nì mi na slighean fiar dìreach, nì mi an dorchadas na sholas romhpa, na nithean sin nì mi air an son, agus cha trèig mi iad. Sin mar a tha an teisteas Rut. Chuir i dòchas fo sgiathaibh Tighearna Dè Israeil. Cuir fhèin do dhòchas ann a shin, 's cha bhi uair do chur gu nàire. Gum beannaicheadh an Tighearna dhuinn beachdachadh air fhìrinn, gu dearbh. Mise ag ràdh. Ò Chruthaigheir bheannaichte, dh'iarradh sinn a bhith moladh d' ainm, agus gu bheil thusa a' toirt leithid de chridhe dhad shluagh, 's gu bheil iad suidhichte airson a bhith gad leantainn. Cha leig iad le nì sam bith toirt orra bhith pilleadh air ais. 'S ged a bhiodh iad uaireannan faiceallach nach e an nì ceart a th' aca, ged a bhiodh iad uaireannan faiceallach nach do thòisich iad gu ceart, chan eil sin gam mì-mhisneachadh ann. 'S ann a tha e gan co-èigneachadh gu bhith sìor leantainn ris a' chuspair a tha a-mhàin comasach air a bhith na chobhair dhaibh. 'S dh'iarradh sinn ma-thà gum bi thusa a' misneachadh agus a' neartachadh do shluagh. Deònaich a bhith beannachadh d' fhìrinn, bhith ag amharc seachad air ar n-anmhainneachd, agus mearachd sam bith a dh'fhaodadh a bhith ann an dàimh ri na nithean a chaidh a dhèanamh, gum beannaich thu am facal fìor-ghlan. Maith ar peacaidhean air sgàth Chrìosd. Amen. Bidh sinn a' co-dhùnadh le bhith a' seinn anns a' chòigeamh salm thairis air an dà fhichead. Psalm 45. Agus aig an 10mh earrann, Psalm 45 at verse 10. A nighean, èist is amhairc fòs, is crom-sa sìos do chluas. Taigh d' athar is do mhuinntir fèin, na cuimhnich à seo suas. Gabhaidh mar sin an rìgh làn toil do d' àilleachd thlachdmhor fèin. Oir 's e do Thighearna is do Thriath, thoir urram dha is gèill. A nighean, èist is amhairc fòs, is crom-sa sìos do chluas. Anns na nithean seo ri ainmeachadh, bidh Sgoil Shàbaid ann mar as àbhaist, agus bidh an deireadh-mhìos a-nochd a-rithist sa Bheurla. Bidh na coinneamhan ùrnaigh ullachaidh ann air an t-seachdain seo, Diluain, Dimàirt, Diciadain, aig 7 uairean, mas e sin toil an Tighearna. Agus às dèidh a' choinneimh Oidhche Chiadain bidh Cùirt nan Deucon a' coinneachadh. Tha Fabric Fund air a thogail an-diugh, agus tha Bulwark Magazine aig an doras do dhuine sam bith a tha ga iarraidh. Gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, agus co-chomann an Spioraid Naoimh maille ribh uile, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.